ຄົນ ເປັນຈັ່ງໃດນັ້ນກະມາລໍຕິດຕາມເບິ່ງນຳກັນ ເນື່ອງຈາກວ່າກ່ອນຊິລົງໄຮ່ລົງນາ ເຮົາກະຊິໄດ້ເຮັດນ້ຳຕາຜີເຜດໄວ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍມື້ນີ້ບໍ່ແມ່ນຫຍັງເດ້ ເບຍແພງ ເຮົາກໍຕ້ອງໄດ້ເຮັດນ້ຳຕາຜີເຜດ ເຊິ່ງມັນເປັນວັດທະນະທຳສືບເຊື້ອມູນສານກັນມາຕັ້ງແຕ່ເກົ່າແຕ່ແກ່ເນາະ ທຸກຄົນເນາະ. ມັນເປັນວິຖີຊີວິດຂອງຊາວບ້ານເຮົາເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປ ເປັນຈັ່ງໃດນັ້ນ ກໍໄປເບິ່ງນຳກັນ ຕິດຕາມຮັບຊົມເບິ່ງນຳກັນວ່າເຮັດຈັ່ງໃດແດ່ເນາະ ແລ້ວກໍມີອີ່ຫຍັງແດ່ເນາະ. ດຽວໄພລິນຊິພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງ ກ່ອນຊິກັ່ນຕອງມາເປັນນ້ຳໃສໆໄດ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຄື ດຽວພາໄປເບິ່ງນຳກັນ ວ່າມີອັນໃດແດ່ນະ ກໍໄປເບິ່ງນຳກັນ ຕິດຕາມເບິ່ງນຳກັນ. ກ່ອນອື່ນໝົດ ກວ່າຊິໄປເປັນນ້ຳຕາຜີເຜດ ຫຼືວ່າເຫຼົ້າຂາວແບບບ້ານໆຂອງໄພລິນນັ້ນ ກໍຄືເຮົາຕ້ອງໄດ້ໂອ້ເຫຼົ້າໄວ້ກ່ອນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຄືໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳອີ່ຫຍັງ ເພື່ອມາໂອ້ເຫຼົ້າໄວ້ສາກ່ອນເນາະ ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ເຫຼົ້າປ້າມ້ຽນ ກໍຄືຊິໃຊ້ເວລາດົນເຕີບເລີຍເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ກວ່າຊິໄດ້ເປັນເຫຼົ້າຂາວອອກມາແກ້ວໜຶ່ງ. ການຕົ້ມເຫຼົ້າຂອງໄພລິນໃນມື້ນີ້ ກໍຄືສືບເຊື້ອສືບສາຍກັນມາຕັ້ງແຕ່ບູຮານນະການ ຫຼືວ່າຕັ້ງແຕ່ລຸ້ນພໍ່ລຸ້ນແມ່ພຸ້ນລະເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຫຼົ້ານີ້ກໍຄືໝື່ນໜຶ່ງຊິເອົາຢູ່ປະມານ 12 ແກ້ວ ຫຼືວ່າໂລລະແກ້ວນັ້ນເອງເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນີ້ແມ່ໄພລິນກໍຊິເປັນຄົນຕັ້ງໝໍ້ໃຫ້ເດີ ແມ່ຕັ້ງໝໍ້ໃຫ້ແລ້ວ ໄພລິນກໍຄ່ອຍຊິເປັນຄົນເບິ່ງຫັ້ນນະ ເພາະວ່າໄພລິນກໍບໍ່ຮູ້ເຮັດເທື່ອເນາະ ພີ່ນ້ອງ. ທີ່ແມ່ຕັກໃສ່ຢູ່ນີ້ກໍຄືຂີ້ເຫຼົ້າທີ່ເຮົາໂອ້ໄວ້ເປັນເວລາດົນນານມາແລ້ວ ບໍ່ແມ່ນເນາະ ບໍ່ຮອດ 1 ເດືອນຊ້ຳເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຮົາໂອ້ໄດ້ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ແມ່ໄພລິນກໍຊິຕັກເອົາມາໃສ່ໝໍ້ເພື່ອຕົ້ມນັ້ນເອງ ພີ່ນ້ອງ. ສູດເຫຼົ້າຂາວນີ້ໄພລິນກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນວ່າເພິ່ນເຮັດຈັ່ງໃດເນາະ ເພາະວ່າແມ່ໄພລິນເປັນຄົນເຮັດ ເຮົາມີໜ້າທີ່ຊ່ວຍເພິ່ນຊື່ໆເນາະ ພີ່ນ້ອງ. ຈັກເພິ່ນເຮັດແນວເລີ ໄພລິນກໍບໍ່ແນ່ເຈີຄືດຽວເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຜູ້ເລີຢາກລອງຊີມກໍມາລອງຊີມເບິ່ງໄດ້ເດີ. ຫຼັງຈາກທີ່ແມ່ໄພລິນຕັກເຫຼົ້າໃສ່ເບິດແລ້ວນັ້ນ ເຮົາກໍຊິມາປັ້ນເອົາຂີ້ເຫຼົ້າຢູ່ໃນໝໍ້ນີ້ ເພື່ອເອົາໄວ້ມາຈິກ ເທື່ອ ຂໍ້ ທໍ່ ອີ່ຫຍັງມັນລະເນາະ ໄພລິນກໍບໍ່ຮູ້ຄືດຽວ. ທາງໃນໂຕສີຂາວໆນີ້ ໄພລິນກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນວ່າເພິ່ນເອີ້ນຈັ່ງໃດ ບ້ານພີ່ນ້ອງເອີ້ນແນວໃດເນາະ ໄພລິນກໍບໍ່ຮູ້ຄືດຽວ. ເອົາຄ່າວໆທີ່ໄພລິນຈື່ ແລ້ວກໍໄດ້ຖາມແມ່ມາກ່ອນໜ້ານີ້ ເພິ່ນເອີ້ນວ່າ ທາງໃນນີ້ກໍຊິເອີ້ນວ່າຕາງເຫຼົ້າ ເພື່ອເອົາໄວ້ໂຕ່ງໃຫ້ອັນອາຍເຫຼົ້າຂຶ້ນ ແລ້ວມາໂປະຢູ່ຫັ້ນ ລະເຫຼົ້າລົງໄປລຸ່ມຫັ້ນ ໄພລິນກໍບໍ່ຈັກຄືກັນເນາະ. ລະລຳທໍ່ລົງໄປຫັ້ນ ເພິ່ນຊິເອີ້ນວ່າກ້ອງເຫຼົ້າເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ກ້ອງເຫຼົ້າ ເພື່ອເອົາໄປລົງໃສ່ກ້ອງແກ້ວ. ລະສິ່ງທີ່ແມ່ໄພລິນເອົາມາໃສ່ນີ້ກໍຄື ເພິ່ນຊິເອີ້ນວ່າ ອັນໄສ້ມັນເນາະ ໄພລິນກໍບໍ່ຈື່ຄືດຽວວ່າເພິ່ນເອີ້ນຈັ່ງໃດແດ່ແລ້ວເນາະ ພີ່ນ້ອງ. ກໍຊິຕັ້ງໝໍ້ເຫຼົ້າ ກໍຊິປະມານນີ້ ແລ້ວກໍເອົານ້ຳມາຫວດເພື່ອໃຫ້ມັນມີຄວາມເຂັ້ມຂຸ້ນຂຶ້ນ ຫຼື ຈັ່ງໃດ ໄພລິນກໍບໍ່ຈັກຄືກັນເນາະ. ໄພລິນກໍບໍ່ໄດ້ຖາມແມ່ມາ ໄພລິນກໍໃຫ້ແມ່ຕັ້ງໃຫ້ ລະໄພລິນຄ່ອຍຊິໄປເບິ່ງໝໍ້ຕົ້ມເຫຼົ້າເອງ. ກໍຄືແບບວ່າເຮັດເອງກິນເອງຫັ້ນນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ເຮັດຊື້ເຮັດຂາຍເດີ. ອັນນີ້ເຮັດເອງກິນເອງຕາມວິຖີຊີວິດຂອງຊາວບ້ານ ເພາະວ່າເບຍມັນແພງຫັ້ນນະ ບໍ່ແມ່ນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ມາເລີ່ມຕັ້ງຂັ້ນຕອນເຮັດນຳກັນ ກໍຄືເຮົາມາແປງມາຈິກໃຫ້ມັນເຂົ້າທີ່ເຂົ້າທາງກ່ອນເນາະ ພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກທີ່ເອົາຂໍ້ໃສ່ໄກ່ໃສ່ແລ້ວ ແມ່ໄພລິນກໍຊິເອົາເທືອດເຫຼົ້າມາໃສ່ ຊາມທາງເທິງນີ້ເພິ່ນຊິເອີ້ນວ່າເທືອດເຫຼົ້າ ກໍຊິໄດ້ໜ້າຕາອອກມາປະມານນີ້ເລີຍເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວເຮົາກໍຊິມາແປງທາງໜ້າລຳກ້ອງເຫຼົ້ານີ້ອີກຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງ. ແມ່ໄພລິນກໍຊິທຳການແປງໆ ແລ້ວກໍເອົາຂີ້ເຫຼົ້າທີ່ແມ່ໄພລິນປັ້ນອອກມານັ້ນມາຈິກໃສ່ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ແປງໃຫ້ບໍ່ໃຫ້ເຫຼົ້າປິວອອກ ໃຫ້ມັນຂຶ້ນຢູ່ໃນອັນ ຊາເຫຼົ້າທີ່ຢູ່ໃນໝໍ້ຫັ້ນ ໃຫ້ມັນຕົງອອກມານຳຫັ້ນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ແມ່ໄພລິນກໍຊິເອົາອັນນີ້ມັດໆມ້ຽນ ແລ້ວໃຫ້ມັນລົງມານຳກ້ອງເຫຼົ້ານີ້ ເພື່ອເປັນນ້ຳໃສໆກັ່ນຕອງອອກມາຫັ້ນນະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ເພາະໄພລິນກໍບໍ່ຮູ້ລາຍລະອຽດຄືກັນ ຖ້າໄພລິນເວົ້າຜິດພາດປະການໃດກໍຕ້ອງກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆເດີ. ອັນນີ້ກໍເປັນວິຖີຊີວິດຂອງຊາວບ້ານ ບ້ານໄພລິນອີກຢ່າງໜຶ່ງເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ບອກເລີຍວ່າ ເຮົາໃຊ້ຊີວິດແບບລຽບງ່າຍແຮງ. ຕອນຕັ້ງໝໍ້ເຫຼົ້ານີ້ກໍຝົນບໍ່ຕົກ ແຕ່ພໍຕັ້ງໝໍ້ເຫຼົ້າໄປແລ້ວປຶບ ຝົນກໍແຮມລົງມາອີກເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບອກໄດ້ເລີຍວ່າການຕົ້ມເຫຼົ້າຂອງໄພລິນໃນມື້ນີ້ກໍຄືແບບມາພ້ອມຟ້າພ້ອມຝົນອີ່ຫຼີເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຢຸດແລ້ວກໍຕົກອີກແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງຊ່ວຍກັນ ໝໍ້ຕົ້ມເຫຼົ້າຂອງໄພລິນນີ້ ຈັກຊິເປັນຈັ່ງໃດ ຍັງບໍ່ຮູ້ເທື່ອ. ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາຕົ້ມມາໄດ້ປະມານໜຶ່ງ ເຫຼົ້າໄພລິນກໍຊິລົງແລ້ວເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຝົນກໍກະໜ່ຳລົງມາພ້ອມເຫຼົ້າເລີຍ. ເຮົາຕົ້ມໂອ້ໄວ້ປະມານຈັກຊົ່ວໂມງ ໃຫ້ອາຍມັນກຸບໆໆ ລະໄພລິນກໍບໍ່ຈັກຈັບນາທີຄືກັນເນາະ. ຮູ້ແຕ່ວ່າເຫຼົ້າລົງມາແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແກ້ວແລກແຮກໝານກໍຊິໄດ້ນ້ຳໃສໆປະມານນີ້ເລີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບອກເລີຍວ່າບໍ່ຄືນ້ຳດື່ມຢ່າງແນ່ນອນ. ນ້ຳດື່ມໂຕທີ່ໄພລິນກັ່ນຕອງອອກມານີ້ ບອກໄດ້ເລີຍວ່າ ໂອ້ໂຫ ກິນຮ້ອນໆນີ້ ບອກເລີຍວ່າມີນັອກຄາທີ່. ຖ້າຖາມວ່າເຮັດຍາກເຮັດງ່າຍ ເບິ່ງຈາກຟ້າຝົນເລີຍເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບອກເລີຍວ່າ ໂອ້ ມາພ້ອມຟ້າພ້ອມຝົນອີ່ຫຼີ. ໂອ້ເຫຼົ້າກໍເປັນເດືອນໆພຸ້ນເນາະ ແຕ່ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ. ມັນເປັນວິຖີຊີວິດຂອງຊາວບ້ານເຮົາ ກໍເຮັດເອງກິນເອງ ດຳເນີນຊີວິດຕາມໝູ່ບ້ານຂອງເຮົາເນາະ ທີ່ສືບທອດຍາວມາຕັ້ງແຕ່ບູຮານນະການພຸ້ນລະເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຝົນກະຢຸດຕົກ ລະກະເຊົາຕົກເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ. ດຽວຈັກໜ້ອຍມັນກະຕົກອີກ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບອກເລີຍວ່າບຶດຕົກບຶດເຊົາ ບຶດເຊົາບຶດຕົກ. ບອກເລີຍວ່າການຕົ້ມເຫຼົ້າຂອງໄພລິນມື້ນີ້ນະ ຍາກລຳບາກແຮງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາກະໄດ້ທ່ຽວເບິ່ງຟືນເບິ່ງໄຟອີ່ຫຍັງຕ່າງໆຫຼາຍໆອັນອີກເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກວ່າຊິກັ່ນຕອງມາເປັນເຫຼົ້າບໍ່ແມ່ນຂອງງ່າຍເລີຍ ພີ່ນ້ອງ. ກວ່າຊິໄດ້ອັນນ້ຳໃສໆອອກມາບໍ່ແມ່ນຂອງງ່າຍ. ເຮົາເຮັດເອງກິນເອງຫັ້ນນະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບອກເລີຍວ່າປັບໝາກສິບ ຖ້າພີ່ນ້ອງທ່ານໃດຢາກຊີມເບິ່ງກະມາລອງເບິ່ງເດີ ມາຫາໄພລິນເດີ ດຽວໄພລິນເອົາໃຫ້ຊີມເບິ່ງເນາະ. ອັນນີ້ນີ້ເຫຼົ້າ ໄພລິນກະຊິລົງມານ້ຳໃສໆປະມານນີ້ເລີຍ ລະກະມີໂຊຍ. ອັນນີ້ກະແມ່ນກ່ອງເຫຼົ້າເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ກ່ອງເຫຼົ້າທີ່ໄພລິນເວົ້າໄປຕົ້ນຄລິບຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ເຮົາກະຊິໄດ້ອອກມາປະມານນີ້ ໄດ້ນ້ຳໃສໆປະມານນີ້ເລີຍ. ບອກເລີຍວ່າກິນຮ້ອນໆນີ້ ນັອກຄາທີ່ ຄືໄພລິນວ່າຫັ້ນລະເນາະ. ກະຊິໄດ້ອອກມາປະມານໂລໜຶ່ງ ກະຊິເອົາຢູ່ປະມານໜຶ່ງແກ້ວເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະຄືໂອ້ເຂົ້າໂອ້ປາໄວ້ປະມານໂລໜຶ່ງ ເຮົາກະຊິໄດ້ເຫຼົ້າແກ້ວໜຶ່ງ 12 ກິໂລ ເຮົາກະໄດ້ 12 ແກ້ວ. ລະກະໄປຊີມເບິ່ງ ຜູ້ໃດມັກປຸກມັກຈາງອີ່ຫຍັງກະວ່າກັນໄປເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໃຜມັກເຂັ້ມຂຸ້ນກະເອົາໜ້ອຍໂລລົງເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ສຳລັບໂຕໄພລິນເອງກະຄື ເອົາໂລໜຶ່ງກັບແກ້ວໜຶ່ງກະພໍແລ້ວເນາະ. ເຂົ້າໂລໜຶ່ງ ໂອ້ໃສ່ແປ້ງເຫຼົ້າກະຄືຊິເອົາຢູ່ແກ້ວໜຶ່ງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພາກໄປພາກມາ ໄພລິນກະໄດ້ເຫຼົ້າໄປອີກແລ້ວເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕຽມປ່ຽນແກ້ວເຫຼົ້າເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າມັນເຕັມມັນກະຊິລົ້ນຖິ້ມເນາະ. ເຮົາກະຕຽມເອົາແກ້ວມາສຳຮອງໄວ້ເພື່ອປ່ຽນເທືອດເຫຼົ້າ ລະກະປ່ຽນແກ້ວເຫຼົ້າໃສ່ໃຫ້ມັນພໍດີພໍດີຫັ້ນນະ ພີ່ນ້ອງ. ມັນຄ່ອຍຊິບໍ່ລົ້ນເຮ່ຍເສຍຫາຍໄປໃສ ມັນຄ່ອຍຊິບໍ່ປຸກຫັ້ນນະ ເອີຍ ບໍ່ແມ່ນ ມັນຄ່ອຍຊິບໍ່ຈາງຫັ້ນນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເວົ້າເລື່ອງຟ້າເລື່ອງຝົນ ຄືແບບຕົ້ມເຫຼົ້າມື້ນີ້ຄືຍາກແຮງໆເລີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງຟ້າຝົນຕົກລິນແຍ່ໆຢູ່ ບຶດດຽວລະເຊົາ ບຶດດຽວລະຕົກຢູ່ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ບອກເລີຍວ່າຕອນນີ້ກະເປັນເວລາສວຍເຕີບແລ້ວເນາະ 12 ໂມງ ຝົນຍັງຕົກຢູ່. ອັນນີ້ກະຄືຕົ້ມເຫຼົ້າໄວ້ກິນລົງດຳນາເດີ ພີ່ນ້ອງເດີ. ມາຕາມຕິດວິຖີຊີວິດນຳກັນເດີ ພີ່ນ້ອງເດີ. ກ່ອນເຮົາຊິລົງໄຮ່ລົງນາ ກະໄດ້ມາຕົ້ມເຫຼົ້າໂອ້ປາໄວ້ເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ເພື່ອເອົາໄປລົງກິນດຳນາເນາະ. ຢູ່ໝູ່ບ້ານຂອງໄພລິນກະຊິປະມານນີ້ເລີຍ. ກ່ອນເຮົາຊິລົງດຳໄຮ່ດຳນາ ກະຕ້ອງມີເຫຼົ້າຢາປະແປ້ງປະໄວ້ເນາະ. ຄັນຊິໄປຊື້ເບຍກິນກະແພງເກີນໄປເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະຢ່າລືມຝາກທຸກຄົນຕິດຕາມໃຫ້ກຳລັງໃຈ ຊັບພອດໄພລິນແດ່ເດີ. ໄພລິນກະຊິພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງການດຳໄຮ່ດຳນາຂອງໄພລິນເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົາກະມາຕົ້ມເຫຼົ້າໄວ້ເນາະ ເພື່ອເອົາໄວ້ລົງໄປກິນດຳນານັ້ນເອງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພາະເປັນວິຖີຊີວິດອັນໜຶ່ງຂອງບ້ານໄພລິນ ໝູ່ບ້ານໄພລິນທີ່ສືບທອດກັນມາ. ໝໍ້ເຫຼົ້ານີ້ກະຄືຕັ້ງແຕ່ສະໄໝແມ່ໄພລິນພຸ້ນລະເນາະ ສະໄໝພໍ່ສະໄໝແມ່ພຸ້ນລະເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພາກໄປພາກມາກະເລີ່ມຂຶ້ນປ່າຂຶ້ນພູໄປຫຼາຍລະເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະຄື ບາດນີ້ໄພລິນກະຊິມາຖ່າຍເທືອດເຫຼົ້າເນາະ. ນ້ຳທາງເທິງມັນຊິຮ້ອນລະ ເຫຼົ້າມັນບໍ່ລົງເນາະ ພີ່ນ້ອງ. ເຫຼົ້າມັນບໍ່ລົງລະ ໄພລິນກະຊິທຳການຕັກອອກ ໄດ້ແກ້ວໜຶ່ງ ກະຄືໄດ້ເທືອດໜຶ່ງເນາະ ເທືອດໜຶ່ງກະໄດ້ຖ່າຍເທືອດຫັ້ນນະ. ອັນນີ້ເພິ່ນຊິເອີ້ນວ່າເທືອດເນາະ ກະຄືເພິ່ນຊິຮ້ອງວ່າເທືອດເຫຼົ້ານັ້ນເອງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາກະຕັກຖິ້ມ ຕັກຖິ້ມ ຕັກຖິ້ມເລີຍເນາະ ລະເຮົາຄ່ອຍເອົານ້ຳເຢັນມາໃສ່ ລະເຫຼົ້າມັນຄ່ອຍຊິລົງດີ ມັນຄ່ອຍຊິໃສ. ຖ້າບໍ່ຫັ້ນເຫຼົ້າມັນຊິຂຸ່ນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນີ້ກະເປັນຄວາມເຊື່ອອີກຢ່າງໜຶ່ງຂອງພໍ່ແມ່ໄພລິນ ສອນໄພລິນມາຫັ້ນແຫຼະເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະອາດຊິໄດ້ຍິນສຽງລົບກວນຈາກທາງນອກແດ່ເດີ ພີ່ນ້ອງເດີ ຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆ. ແຕ່ມື້ນີ້ເຮົາກະຢາກເອົາວິຖີຊີວິດຂອງໄພລິນມາຖ່າຍທອດໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທາງບ້ານໄດ້ເບິ່ງໄດ້ເຫັນນຳກັນເນາະ. ຫຼັງຈາກທີ່ນອກເລື່ອງໄປຫຼາຍລະ ໝໍ້ໄພລິນ ໄພລິນກະຕັກນ້ຳອອກແລ້ວ ແລ້ວເຮົາກະຊິມາຖ່າຍເທືອດ ມັນບໍ່ທັນໃຈ ໄພລິນກະຍົກຄຸໃສ່ເລີຍເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ່າຍເທືອດເຫຼົ້າ ຖ່າຍເທືອດເຫຼົ້າ ເອົານ້ຳເຢັນໃສ່ຫັ້ນນະ ພີ່ນ້ອງ ຄືໄພລິນວ່າຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ນີ້ເຮົາແລ້ວລະ ເຮົາກະຊິມາປ່ຽນແກ້ວເຫຼົ້າເນາະ ພີ່ນ້ອງ. ກະຊິໄດ້ອອກມາປະມານນີ້ເລີຍ ພີ່ນ້ອງ. ໜ້າຕາເຫຼົ້າເຮົາກະຊິແບບນ້ຳໃສໆ ຈັ່ງຊີ້ເລີຍເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ໃສຕິ່ງລິ່ງເລີຍແຫຼະ. ຖ້າໃຜໄດ້ກິນເຫຼົ້າຕອນຮ້ອນໆນີ້ ກະຢາກບອກວ່າຕິ່ງນ້ອຍໆພຸ້ນແຫຼ້ວ ບໍ່ໃສຕິ່ງລິ່ງລະລາ ນ້ຳໃສຕິ່ງລິ່ງເດ້ ຕິ່ງນ້ອຍໆພ້ອມ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ້ານອື່ນ ເມືອງອື່ນ ແຂວງອື່ນ ລະກະທາງຝັ່ງໄທເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ພີ່ນ້ອງ ລອງຄອມເມັນຫຼິ້ນນຳໄພລິນແດ່ເດີ. ອັນນີ້ກະຄືເປັນວິຖີຊີວິດ ໄດ້ມາຖ່າຍທອດໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທາງບ້ານເຮົາໄດ້ເບິ່ງນຳກັນ ເປັນຈັ່ງໃດກະຄອມເມັນຫຼິ້ນນຳໄພລິນແດ່ເດີ. ລະເຮົາກະຊິໄປຕັກນ້ຳມາໃສ່ເພື່ອເອົາໄວ້ປ່ຽນນັ້ນເອງເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາໄວ້ປ່ຽນ ເຮົາໄດ້ຕັກນ້ຳ ເພາະວ່າເຮົາກະແຕ່ງເອົານ້ຳຝົນນີ້ແຫຼະເນາະ ແຕ່ງເອົານ້ຳຝົນໄວ້ແລ້ວ ລະເຮົາກະເອົາມາໃສ່ໝໍ້ເທືອດເຫຼົ້າເຮົານັ້ນເອງເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາເທົ່າທີ່ໂຕເອງໄຫວ ໄພລິນກະຊິຫິ້ວມາປະມ້ຽນເພື່ອປ່ຽນເທືອດເຫຼົ້າເນາະ ພີ່ນ້ອງ. ຄືໄພລິນວ່າຫັ້ນແຫຼະ ຖ້າມັນຮ້ອນເຮົາກະໄດ້ປ່ຽນອອກຈາກນ້ຳນີ້ ລະກະເອົານ້ຳເຢັນໃສ່ອີກ ເອົາໝໍ້ລະແກ້ວເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຮັດໄປເຮັດມາກະບາດນີ້ກະໄດ້ເຕັມແກ້ວອີກແລ້ວເດີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບອກວ່າຕົ້ມເຫຼົ້ານີ້ກະໃຊ້ເວລາດົນພໍສົມຄວນເນາະ ພີ່ນ້ອງ. ໄພລິນກະຈອບໆ ຢ້ານແຕ່ມັນເຮ່ຍ ຢ້ານແຕ່ມັນລົ້ນຫັ້ນນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄັນວ່າມັນລົ້ນແກ້ວສຸດທ້າຍບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ແຕ່ຖ້າມາລົ້ນແກ້ວທີໜຶ່ງທີສອງນີ້ ບອກເລີຍວ່າຄວາມປຸກຄວາມຫາຍ ຫາຍໄປເບິດເລີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄວາມກົມກ່ອມ ແລະ ຄວາມລົງໂຕຫັ້ນນະ ບອກເລີຍວ່າຫາຍໄປເບິດເລີຍ. ແຕ່ຖ້າວ່າເປັນແກ້ວສຸດທ້າຍນີ້ ມັນກະຢາກຈືດໆ ຈາງໆ ແລ້ວມັນກະຫາຍກະບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າເຮົາກະເອົາແຕ່ນ້ຳປາຍມັນເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄືໄພລິນວ່າຫັ້ນແຫຼະ ຜູ້ໃດຢາກໄດ້ປຸກໆ ກະມີແຕ່ເອົາແຕ່ຫ້າຫົກແກ້ວກະໄດ້ ແຕ່ອັນນີ້ເຮົາບໍ່ອັນຄ່ອຍປານໃດເນາະ ກະຄືເອົາ 12 ແກ້ວຕໍ່ 12 ກິໂລເຂົ້ານັ້ນເອງເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ເຫຼົ້າກະໃຊ້ເວລາດົນ ເຮົາກະຕ້ອງເອົາໃຫ້ມັນຄຸ້ມຄ່າ ຄຸ້ມລາຄາທີ່ເຮົາເຮັດໄປເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ກະໃຜມັກຈັ່ງໃດກະສັ່ງຕາມແຕ່ງ ສຸດແລ້ວແຕ່ໃຈຜູ້ມັກເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ບ້ານໄພລິນກະຊິເອົາປະມານນີ້ ແລ້ວກະໄປທົດລອງເບິ່ງ ກະຄືມີວິທີທົດລອງໂອ້ເຫຼົ້າຂອງເພິ່ນເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕັ້ງໝໍ້ເຫຼົ້ານີ້ກະຕ້ອງໄດ້ມີເຄັດມີກົນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄັນຕັ້ງມົ້ວໆ ກະເຫຼົ້າບໍ່ລົງຄືເກົ່າເນາະ ເພາະວ່າເປັນອີ່ຫຍັງໄພລິນກະບໍ່ຮູ້ຄືກັນເນາະ. ໄພລິນກະໄດ້ຍິນແມ່ວ່າຄືກັນ ໄພລິນບໍ່ຮູ້ຕັ້ງ ກະເລີຍໃຫ້ແມ່ຕັ້ງໃຫ້ ແລ້ວກະເຮົາກະມານັ່ງເບິ່ງໝໍ້ເຫຼົ້າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຖ້າປ່ຽນແກ້ວເຫຼົ້າ ແບບນີ້ລະດີແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາ ມາພີ່ນ້ອງ ມາລອງຊິມນ້ຳຕາຜີເຜດນຳກັນ ບອກໄດ້ເລີຍວ່າ ຕິ່ງນ້ອຍໆ ໃສ່ຕິ່ງລີງ ຕິ່ງນ້ອຍໆ ບອກເລີຍວ່າລີງປອກກ້ວຍພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າຜູ້ໃດວ່າງ ຜູ້ໃດໃຈດີ ຢາກກິນນ້ຳຕາຜີເຜດນຳໄພລິນ ກະມາດຳນາຊ່ວຍໄພລິນໄດ້ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປເບິ່ງນຳກັນວ່າການດຳໄຮ່ດຳນາຢູ່ບ້ານໄພລິນຊິເປັນຈັ່ງໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມາ ມາຖ້າຕິດຕາມຮັບຊົມຮັບເບິ່ງນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ໄພລິນແດ່ເດີ. ແຕ່ສຳລັບມື້ນີ້ກະຄື ມາຕົ້ມນ້ຳຕາຜີເຜດໄວ້ກ່ອນ ເພື່ອໄປກິນລົງໄຮ່ລົງນານັ້ນເອງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຝົ້າເບິ່ງຈອບໄປຈອບມາ ແກ້ວເຫຼົ້າໄພລິນກະເຕັມແລ້ວເນາະ. ບອກໄດ້ເລີຍວ່າຮ້ອນຄັກຮ້ອນແນ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄພລິນກະຊິເຮັດວົນລູບໄປນີ້ແຫຼະເນາະ ຖ່າຍເທືອດເຫຼົ້າ ຖ່າຍເທືອດເຫຼົ້າ ປ່ຽນແກ້ວເຫຼົ້າ ແລ້ວເຮົາກະຊິຖ່າຍເທືອດເຫຼົ້າ ຕັກເທືອດເຫຼົ້າ ເພາະມັນຮ້ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄືໄພລິນວ່າຫັ້ນແຫຼະ ຖ້າມັນຮ້ອນແລ້ວມັນຄືບໍ່ລົງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຄືລົງຄ່ອຍ ແລ້ວນ້ຳກະຂຸ້ນອີກ ແລ້ວເຮົາຕ້ອງໄດ້ປ່ຽນນ້ຳໃສ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ປ່ຽນເອົານ້ຳຢູ່ໃນເທືອດຫັ້ນໃສ່ເນາະ. ແຕ່ບ້ານອື່ນເມືອງອື່ນ ໄພລິນກະບໍ່ຮູ້ຄືກັນວ່າເພິ່ນເຮັດຈັ່ງໃດ ແຕ່ບ້ານໄພລິນຄືເປັນແບບນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໃຊ້ຊີວິດແບບລຽບງ່າຍເນາະ ຕາມວິຖີຊີວິດຂອງຊາວບ້ານ ຕາມໝູ່ບ້ານຂອງເຮົານັ້ນລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕັກເທືອດເຫຼົ້າເຮົາອອກ ເອົານ້ຳທີ່ມັນຮ້ອນໆອອກ ແລ້ວກະຊິເອົານ້ຳເຢັນຜ່າໃສ່ຄືເກົ່າຫັ້ນລະເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າວ່າບໍ່ໃສ່ມັນເຫຼົ້າກະບໍ່ລົງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນໂຕ ອັນໄພລິນຕາງຢູ່ທາງໃນຫັ້ນນະ ມັນກະຊິເກັບເອົາອາຍຫັ້ນ ອາຍເຫຼົ້າທາງຂຶ້ນມາຫັ້ນ ລົງມາແກ້ວເຫຼົ້າໄພລິນເນາະ. ໄພລິນກະບໍ່ຈັກຊິອະທິບາຍໃຫ້ຟັງຄືກັນເນາະ. ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາຕັກນ້ຳອອກເບິດແລ້ວ ໄພລິນກະຊິເອົານ້ຳເຢັນຖອກໃສ່ປະມານນີ້ເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄືແບບມັນບໍ່ສະໃຈ ເອົາໂອຕັກໃສ່ ມັນກະຄືບໍ່ທັນໃຈ ໄພລິນກະເລີຍຍໍຄຸຖອກໃສ່ເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼັງຈາກທີ່ຖອກແລ້ວ ໄພລິນກະຊິພາທຸກຄົນມາເບິ່ງນີ້ທຸກຄົນ ນ້ຳກະຄືຊິຂຸ້ນໆເນາະ ເຮົາຕັກບໍ່ທັນເນາະ ມັນກະຊິຂຸ້ນປະມານນີ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ. ມັນຊິບໍ່ໃສອ່ອງຕ່ອງຄືຕອນແລກໆທີ່ໄພລິນເອົາໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ໄຟບໍ່ໄດ້ ແລ້ວກະນ້ຳຮ້ອນກະເປັນແບບນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນກະຊິຂຸ້ນເນາະ. ແຕ່ຖ້າວ່າໂອ້ເຫຼົ້າບໍ່ໄດ້ກະຂຸ້ນຄືກັນ ແຕ່ອັນນີ້ເຮົາໂອ້ເຫຼົ້າໄດ້ ແລ້ວກະນ້ຳຫັ້ນໄພລິນເອົາໃສ່ບໍ່ທັນ ໄຟມັນຮ້ອນ ກະເລີຍຂຸ້ນຕິ່ງຊິ່ງແບບນີ້ເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກທີ່ປະໄວ້ໃຫ້ແກ້ວຂ້າງໆມັນເຢັນ ໄພລິນກະຊິເກັບໃສ່ລັງເນາະ ແລ້ວກະເອົາຝາປິດມ້ຽນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເອົາຝາປິດມ້ຽນກະຄືເອົາຖົງຢາງຊຸບໃສ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວເອົາແກ້ວໃໝ່ມາຕາງໃສ່ ເພື່ອອັນເອົາໄວ້ປ່ຽນແກ້ວນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງແຕ່ເທືອດເຫຼົ້າບໍ່ພໍເນາະພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງແຕ່ເຫຼົ້າລົ້ນບໍ່ພໍ ເຮົາຕ້ອງໄດ້ມາແປງຟືນແປງໄຟ ໃຫ້ໄຟມັນສະເໝີເນາະ ເຫຼົ້າເຮົາຄ່ອຍຊິລົງດີ. ແຕ່ຖ້າວ່າໄຟແຮງເກີນ ເຫຼົ້າເຮົາກະຊິນານລົງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຫຼືວ່າເຫຼົ້າເຮົາມັນຊິຂຸ້ນ ມັນຊິບໍ່ໃສເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຮົາກະໄດ້ມາເບິ່ງຟືນເບິ່ງໄຟໃສ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເພື່ອໃຫ້ມັນລຸກເນາະ. ນັ່ງໄປນັ່ງມາ ເວົ້າໄປເວົ້າມາ ບຶດດຽວໜຶ່ງເຫຼົ້າໄພລິນກະເຕັມແກ້ວອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖືວ່າໃຊ້ເວລາກະບໍ່ດົນປານໃດ ຕົ້ມເຫຼົ້າໝໍ້ໜຶ່ງກະ ຖ້າວ່າເຮົາຄຸມມັນໄດ້ມາດຕະຖານ ມັນກະຊິບໍ່ດົນ ແຕ່ຖ້າວ່າເຮົາເຮັດບໍ່ໄດ້ອັນມາດຕະຖານຂອງມັນ ມັນກະຊິ ດົນແດ່ຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງ ຫຼືວ່າເຮົາຕັ້ງໝໍ້ເຫຼົ້າບໍ່ຖືກທິດຖືກທາງ ມັນກະຊິບໍ່ລົງ ເພາະມີຄວາມເຊື່ອແບບນັ້ນ. ອັນນີ້ໄພລິນກະບໍ່ໄດ້ເວົ້າເອງເອີເອງ ເພາະວ່າແມ່ໄພລິນບອກມາແບບນີ້ເນາະ ແມ່ໄພລິນເຄີຍເວົ້າໃຫ້ຟັງແບບນີ້ ໄພລິນກະເລີຍມາເວົ້າໃຫ້ພີ່ນ້ອງຟັງຈັ່ງຊີ້ເນາະ. ຖ້າໄພລິນເວົ້າຜິດກະຕ້ອງກາບຂໍໂທດອີກເທື່ອໜຶ່ງເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເພາະໄພລິນກະບໍ່ຮູ້ ເຮົາມີໜ້າທີ່ເບິ່ງໝໍ້ເຫຼົ້າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮົາກະໄດ້ເບິ່ງໝໍ້ເຫຼົ້າ ຕາມຄຳສັ່ງຂອງແມ່ຫັ້ນແຫຼະເນາະ ແມ່ຕັ້ງໝໍ້ເຫຼົ້າໃຫ້ແລ້ວ ໄພລິນກະມານັ່ງເບິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາກະຖ້າປ່ຽນແກ້ວເຫຼົ້າ ຢ້ານມັນລົ້ນຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າມັນຫາກະໄດ້ໜ້ອຍໆດຽວເນາະພີ່ນ້ອງ. ຖ້າວ່າໄດ້ຫຼາຍນີ້ ໄພລິນກະຊິປະມັນຖິ້ມຢູ່ນີ້ ລົ້ນຖິ້ມຢູ່ກະບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ. ແຕ່ມີບາງຄົນ ໄພລິນຄິດວ່າກະໜ້າຊິແອບເສຍດາຍຢູ່ຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະວ່າເຫຼົ້າເຮົາໃກ້ເຕັມແລ້ວ ໄພລິນກະຊິທຳການປ່ຽນແກ້ວເດ້ບາດນີ້. ຍ້າຍແກ້ວເພື່ອເອົາໄປໃສ່ອີກແກ້ວໜຶ່ງຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພື່ອອັນໃຫ້ມັນໃສ່ແກ້ວໃໝ່ ແລ້ວກະໃຫ້ມັນລົງໄປແກ້ວໃໝ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະທຳການແບບລໍໆ ຢ້ານມັນເຫ່ຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄັນເຫ່ຍນີ້ ໂອ້ຍ ບອກເລີຍວ່າເສຍດາຍຢ່າງໜັກໜ່ວງພຸ້ນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມັນຫາກະໄດ້ແກ້ວໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາ ມາເບິ່ງນຳດຽວ. ບາດນີ້ໄພລິນກະທຳການປ່ຽນແກ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ເຮົາກະເອົາມາຫຍັບໄວ້ທາງຂ້າງ. ຖ້າບາງຄົນບໍ່ຖະໜັດກະຢ່າຟ້າວເອົາເຂົ້າລັງ ແຕ່ອັນນີ້ໄພລິນຮູ້ສຶກວ່າເຮັດໄປສອງສາມແກ້ວເລີ່ມຖະໜັດແລ້ວ ເຮົາກະເລີຍເອົາເຂົ້າລັງເລີຍ. ກະບອກໄດ້ວ່າມີຄວາມແອບຮ້ອນໆໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວເຮົາກະເອົາແກ້ວໃໝ່ອອກມາປ່ຽນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຫຼັງຈາກປ່ຽນແກ້ວເຫຼົ້າແລ້ວ ເຮົາກະຊິໄດ້ທຳການໄປຖ່າຍເທືອດເຫຼົ້າເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທຳການຖ່າຍເທືອດເຫຼົ້າ ເພາະວ່າເອົາແກ້ວລະອັນຫັ້ນນະ ເອົາແກ້ວລະເທືອດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄັນບໍ່ຖ່າຍຄືຊິ ໄພລິນວ່າຫັ້ນແຫຼະເນາະ ຄືຊິຂຸ້ນ ແລ້ວເຫຼົ້າກະບໍ່ລົງ. ຖ້າເຫຼົ້າບໍ່ລົງ ເຮົາກະຊິບໍ່ໄດ້ເຫຼົ້າຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ຕົ້ມໄປຈັ່ງໃດກະບໍ່ໄດ້ເນາະ ແຕ່ເຮົາຕ້ອງໄດ້ໝັ່ນຖ່າຍເຫຼົ້າ ໝັ່ນຖ່າຍເທືອດເຫຼົ້າ. ຄັນບໍ່ຖ່າຍແກ້ວເຫຼົ້າກະເຫຼົ້າເຕັມ ຄັນບໍ່ຖ່າຍເທືອດເຫຼົ້າ ເຫຼົ້າກະບໍ່ລົງຊີ້ນະ ປະມານນີ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ຖ້າຕັ້ງໝໍ້ບໍ່ຖືກທິດຖືກທາງກະຄືບໍ່ລົງຄືກັນເນາະ. ອັນນີ້ກະຄືເປັນຄວາມເຊື່ອຂອງບຸກຄົນເດີ ຫຼືວ່າເປັນຄວາມເຊື່ອຂອງຫຼາຍໆຄົນກະວ່າໄດ້. ຢູ່ໝູ່ບ້ານໄພລິນກະຊິມີບໍ່ກີ່ຫຼັງຄາເຮືອນທີ່ຍັງສືບເຊື້ອສືບສາຍກັນມາເຮັດຕົ້ມເຫຼົ້າແບບນີ້ເນາະ. ແຕ່ກ່ອນກະຄືມີຫຼາຍຫຼັງຄາເຮືອນແຮງ ແຕ່ຕອນນີ້ກະຄືບອກໄດ້ເລີຍວ່າ ມີໜ້ອຍຫຼັງຄາເຮືອນແຮງທີ່ຈະມີໝໍ້ຕົ້ມເຫຼົ້າ ແລ້ວກະຕົ້ມເຫຼົ້າກິນເອງແບບນີ້. ສ່ວນຫຼາຍກະຄືຊິຊື້ເພິ່ນກິນເອົາຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ອັນນີ້ເຮົາກະຕົ້ມກິນເອງ ເພາະວ່າເຮົາຊິລົງໄຮ່ລົງນາເດ້ ໃກ້ຊິລົງໄຮ່ລົງນາແລ້ວ. ຫຼັງຈາກຖ່າຍເທືອດເຫຼົ້າແລ້ວ ໄພລິນ ນ້ຳຢູ່ຝັ່ງນັ້ນເບິດ ໄພລິນກະຊິມາເອົາຢູ່ຂ້າງນີ້ເນາະ ເພາະວ່າຝົນຕົກເດ້ ຝົນຕົກແຮງໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ຳກະບໍ່ໄດ້ໄດຂຶ້ນມາ ເຮົາກະເອົານ້ຳຝົນນີ້ແຫຼະຕົ້ມເຫຼົ້າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະສະບາຍໜຶ່ງ ຂໍ້ເສຍກະມີ ຂໍ້ອັນງ່າຍກະມີເນາະ ຂໍ້ອັນດີກະມີ ຂໍ້ເສຍກະມີຫັ້ນລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮັດຫຍັງກະຄືແບບມີອຸປະສັກເບິດຫັ້ນລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ວ່າກັນພີ່ນ້ອງ ເຮົາກະທຳການເອົາໄປຕັກໄວ້ຂ້າງໆຫັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄພລິນກະເຮັດວົນລູບຢູ່ຈັ່ງຊັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນຕັກນ້ຳມາ ແລ້ວກະນ້ຳຮ້ອນ ແລ້ວເຮົາກະໄດ້ຖ່າຍ ໄດ້ແກ້ວ ແລ້ວເຮົາກະໄດ້ຖ່າຍອອກປະມານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະຄືເຮັດຕາມເກົ່າຕາມເຄີຍຫັ້ນແຫຼະ ຕາມທີ່ຖ່າຍໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງກ່ອນໜ້ານີ້ຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ຳຮ້ອນແລ້ວເຮົາກະຕັກເທືອດອອກ ຕັກເທືອດຖິ້ມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຕັກຖິ້ມຕັກສະອອກໄປ ແລ້ວກະໃຫ້ມັນໄຫຼລົງໄປຕາມຮ່ອງທໍ່ນ້ຳພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮັດຕາມວິຖີຊີວິດຂອງໄພລິນທີ່ສືບເຊື້ອຕໍ່ກັນມາຍາວນານ ຢ່າງຍາວນານພຸ້ນແຫຼະ. ບ້ານໄພລິນກະມີຄະຕິວ່າ ອີ່ຫຍັງວ່າ ມີຄຳກອນວ່າ ເຫຼົ້າຂາວສາວງາມພຸ້ນໃດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ຳອ້ອຍຫວານ ນ້ຳຕານແຊບພຸ້ນໃດ໋ ບ້ານໄພລິນຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ເວົ້າໄປແລ້ວກະບໍ່ໄດ້ຢາກຊິໂມ້ປານໃດ ບໍ່ແມ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕ້ອງຂໍໂທດຫຼາຍໆເນາະ ເພາະໄພລິນກະຕິດຫຼິ້ນແດ່ຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາກະສະອອກໄປເນາະ ເທືອດເຫຼົ້າເຮົາກະມັນຮ້ອນແລ້ວເຮົາກະປ່ຽນເນາະ ປ່ຽນເທືອດ ປ່ຽນເທືອດຈັ່ງຊີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປ່ຽນເທືອດ ຢາຍສະ ຢາຍສະລົງໄປ ເພື່ອອັນເອົາຂີ້ໄຄເຮືອນອອກຫັ້ນລະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາຂີ້ໄຄບ່ອນວ່າມັນເປັນອັນຂີ້ຕະຫຼູດພະລາດຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄພລິນເຮັດຈັກເທື່ອ ຈັກເທື່ອກະບໍ່ສະໃຈເນາະພີ່ນ້ອງ ໄດ້ຍໍຄຸທຸກເທື່ອທີ່ໄພລິນໃສ່ກຸບ. ຫຼັງໆນີ້ກະຄືຝົນຕົກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຝົນຕົກໄພລິນຕ້ອງໄດ້ໃສ່ກຸບ ຖ້າວ່າຝົນເຊົາ ໄພລິນກະໄດ້ອັນປົດອອກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນຕອນຝົນແຮງໆ ໄພລິນກະເອົາກຸບມາໃສ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບອກໄດ້ເລີຍ ຕົ້ມເຫຼົ້າມື້ນີ້ທັງປຽກທັງມ່ວນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າວ່າມີຄູ່ມາຊີມນີ້ ໂອ້ ບອກໄດ້ເລີຍວ່າເຫັນສະຫວັນໂລດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫັນເດືອນເຫັນດາວຕອນສວຍພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຝົນຕົກກະຊິເຫັນເດືອນເຫັນດາວນອນພຸ້ນແລ້ວ ກິນເຫຼົ້າຮ້ອນໆ ນ້ຳໃສຕິ່ງລິ່ງ ໄດ້ຕິ່ງນ້ອຍໆ ຟ້ອນແຢະຟ້ອນແຢງຜູ້ດຽວພຸ້ນແຫຼະ ເບິ່ງນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບອກໄດ້ເລີຍວ່າ ຄັກສຸດພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກທີ່ໄພລິນຕົ້ມເຫຼົ້າແລ້ວແລ້ວ ໄພລິນກະຊິເອົາມາຜ່າໃສ່ກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່ານ້ຳກົກມັນອາດຊິປຸກກ່ອນນ້ຳປາຍ ແລ້ວກະຊິມາຜ່າໃສ່ກັນໃຫ້ມັນກົມກ່ອມກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໃຫ້ມັນ ທໍ່ໆກັນ ບໍ່ໃຫ້ມັນອັນມີແກ້ວເຂັ້ມຂຸ້ນກ່ອນ ແລ້ວມີແກ້ວຈາງກ່ອນ. ນີ້ແຫຼະເປັນຂັ້ນຕອນທີ່ສຳຄັນທີ່ສຸດຂອງການເຮັດເຫຼົ້າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າໃຜຢາກໄດ້ປຸກໆ ກະຜ່າແຕ່ຫ້າແກ້ວກົກມັນໃສ່ກັນ ແລ້ວກະແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ອັນນີ້ໄພລິນຊິຜ່າທັງເບິດທັງມວນ ກະຄືເຫຼົ້າຢູ່ໃນໝໍ້ກະຄືມີ 18 ແກ້ວ ໄພລິນກະຊິຜ່າຢູ່ປະມານ 17 ແກ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພື່ອອັນແກ້ວທີ 18 ແກ້ວປາຍຫັ້ນ ໄພລິນຊິເອົາອອກ ແລ້ວກະຊີມເບິ່ງກ່ອນ ຖ້າວ່າຍັງປຸກຢູ່ ເຮົາກະຊິໄດ້ເອົາເພີ່ມແກ້ວທີ 18 ໃສ່ ແຕ່ຖ້າວ່າມັນຈາງແລ້ວ ແກ້ວທີ 18 ເຮົາກະຊິເອົາໄວ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເອົາໄວ້ເຮັດອັນອື່ນກະໄດ້ ເອົາໄວ້ໄປໃສ່ອີ່ຫຍັງກະໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຫຼືວ່າເອົາໄປປຸງເຮັດເຄື່ອງເທດອີ່ຫຍັງກະສຸດແລ້ວແຕ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄພລິນກະຊິປະສົມໃສ່ກະຕຸກແກນລອນໃຫຍ່ໆ ແລ້ວຄ່ອຍຊິມາຫາຍແກ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເກືອບໄດ້ວ່າ ໄດ້ຮອດອັນ 19 ລິດ ຫຼືວ່າ 20 ລິດ. ຕຸກອັນນີ້ ນ້ຳດື່ມນີ້ກໍຊິປະມານ 20 ລິດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ, ເກືອບວ່າໄດ້ 18 19 ລິດພຸ້ນແຫຼະເນາະ, ແກ້ວລະລິດພຸ້ນຕິ. ໄພລິນເບິ່ງນີ້ກໍຄື ຖ້າເຮົາເອົາ 17 ແກ້ວກໍຄື 17 ລິດເນາະ ປະມານນີ້ມັ້ງ ຖ້າໄພລິນຈື່ບໍ່ຜິດ. ຖ້າວ່າເວົ້າຜິດກໍຕ້ອງຂໍໂທດພີ່ນ້ອງທາງບ້ານຫຼາຍໆເດີ. ໄພລິນເອງກໍຊິທຳການປະສົມຄົວເລຕົວເຕຍໃສ່ກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ, ແລ້ວກໍເອົາອັນຈົກເອົາຝາມາອັດມ້ຽນ ຢ້ານໂຕມົດໂຕແມງມັນເຂົ້າຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ, ປະມານນີ້ເລີຍເນາະ. ຫຼັງຈາກທີ່ປະສົມເຫຼົ້າແລ້ວ ໄພລິນກໍຊິທຳການປົງໝໍ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ, ເອົາອັນເທືອດນ້ຳມັນອອກເນາະ. ຖອກເທືອດນ້ຳມັນອອກ ແລ້ວເຮົາກໍຊິຍົກໝໍ້ອັນຊາມນີ້ອອກ, ໝໍ້ຊາມ ໂອ້ຍ ໄພລິນກໍຈັກເວົ້າອີ່ຫຍັງເນາະພີ່ນ້ອງ, ກໍຄືຊິງົງເນາະ. ໄພລິນກໍຊິຍົກຊາມອອກ ແລ້ວກໍເອົາຄໍໄສ້ໄກ່ມັນອອກເນາະພີ່ນ້ອງ, ເອົາຄໍໄສ້ໄກ່ມັນອອກ ແລ້ວກໍໄປຖອດອັນຕາງເຫຼົ້າອອກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ ຮ້ອນ ໄພລິນກໍບໍ່ຈັກຊິເຮັດ ແລ້ວກໍເອົາເສື້ອຕົວເອງມາໂທມ ໄພລິນ ໂອ້ຍ ຈັກແມ່ນອີ່ຫຍັງເນາະ. ທຳການຖອດອັນເທືອດເຫຼົ້າເຮົາອອກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະຕຸກທີ່ຕອງຢູ່ຫັ້ນກໍຄືເຮົາເອົາໄວ້ໄປໃສ່ເມນູອື່ນ ຫຼືວ່າເອົາໄປເຮັດອັນອື່ນກໍໄດ້ເນາະ. ເຮົາຕອງໄວ້ນີ້ ບ່ອນເຫຼົ້າທີ່ມັນລົງອາຍມັນທັ່ງຂຶ້ນໃສ່ກົ້ນຊາມຫັ້ນ ເຫຼົ້າມັນກໍຊິລົງໄປປະມານ ອັນນີ້ເນາະ. ອັນນີ້ແມ່ໄພລິນເພິ່ນກໍຊິມາຖອດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ, ຖອດໃຫ້ມາມ້າງໝໍ້ເຫຼົ້າເນາະ, ມ້າງໝໍ້ເຫຼົ້າອອກໄປມ້ຽນເນາະ, ໄປເກັບນີ້ພີ່ນ້ອງ. ກໍຄືຊິມີໄສ້ໄກ່ ແລ້ວກໍມີເທືອດເຫຼົ້າອັນນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ, ລຳກ້ອງເຫຼົ້າ ຂີ້ເຫຼົ້ານີ້ກະໃຜຢາກເອົາໄປເຮັດຊາຂີ້ເຫຼົ້າກິນກໍໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຫຼັງຈາກທີ່ປົງໝໍ້ເຫຼົ້າ ເອົາໄຟອອກ ແມ່ໄພລິນກໍຊິມາຕັກອອກຈັ່ງຊີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ, ເອົາໄປໃຫ້ເປັດໃຫ້ໄກ່ກິນກໍໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຖ້າເປັດຖ້າໄກ່ບໍ່ເມົາ. ແຕ່ບາງຄົນເພິ່ນກໍຊິເອົາອັນຂີ້ເຫຼົ້ານີ້ໄປເຮັດຊາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ EP ນີ້ ໄພລິນກໍຊິໄດ້ຂໍຈົບຄລິບ ປິດຄລິບພຽງເທົ່ານີ້. ຢ່າລືມຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ໄພລິນເຮັດຄລິບໃໝ່ໆນຳເດີທຸກຄົນ. ສຳລັບມື້ນີ້ຂໍເອີ່ຍຄຳວ່າ ສະບາຍດີ.